ओ लग्गी, मैं नेम्हस एक्का, कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल में आप सभी को स्वागत करता हूँ। आज मैं आप लोगों के पास लाया हूँ सुख बिलास एक्का जी को। आप हैं गोलाघाट, हालमिरा, आसाम से। आप हमीदपुर, नागालैंड में शिक्षक के पद पर कार्यरत हैं। आप अपना मकान गोलाघाट में बनाए हैं। तो सुख बिलास एक्का भइयो, ए निंगन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू परिछदन, ओ लग्गी। ओ लग्गी। हाँ, एन अक्कुन फिलहाल गोलाघाट नू रअदन, ई लॉकडाउन ही बीच नू। असल नू गा एन काम नन्दन दीमापुर, नागालैंड नू। निंग्है ये झारखंड ती या चैनपुर ती निंग्है का आगे अच्छा राजी काना के एकासे, मतलब, अत्तु काला के एकासे सपड़ारकय, काना एकासे मंजा। और एकासे एकासे पढ़चकय, थोड़ा सा नम्है कुँड़ुख़ ता आलर, वर्ल्ड ता आलर तेंगा। हाँ, एन चैनपुर बरवे हाई स्कूल ती क्लास 10 पास ननर की एन इंटर गे एन शिलोंग बरचका रहचकन। शिलोंग नू इंटर खतम ननर की एन डिब्रूगढ़ यूनिवर्सिटी, आसाम नू ओहनी एडमिशन नंजकन। 2 साल डिग्री ही मना लिया, 3 साल ही कोर्स रहचा ख़ने। तो एन 2 साल असन किम ओन्टा टाउन हेद्देम रई, डिब्रूगढ़ ही हेद्देम, तिनसुकिया बअर की। असन रअर की एन 2 साल एंग्है कोर्स नंजकन। और फाइनल ईयर नू एन चइल बरचकन दीमापुर। असन एम्है कोहाँ भइयोस रहचस, नासो गर हूँ रहचर, आर संगेम रअर की एन असन टीचिंग हूँ शुरू नंजकन, टीचर गे, ओन्टा अच्छा। सहबरारी स्कूल नू। तो असन हूँ 3 साल ननर की असन हूँ एंगा गे ओन्टा सहबस हेडमास्टर ही पोस्ट चिच्चकस। उर्मी देख रेख एंग्है ख़ेक्खा नू चिच्चकस। तो ई लेखा निंग्है जो शिक्षा दीक्षा मंजा, झारखंड, नागालैंड और असम, है ना, दो तीन ठो राजी नू मंजा। तो ई तो माने बअना के मतलब कि काफी राजी और स्टेट नू कुद्दकर अतय और आलर नी ईरकर अतय, अस्ता आदिवासी, नम्है आदिवासी नी ईरकर अतय, संस्कृति गुट्ठी नी ईरकर अतय, परब त्योहार ईरकर अतय। ते एन अख़आ बेद्दन कि इबड़ा राजी नू, झारखंड, असम और नागालैंड नू नम्है कुँड़ुख़र गही या नम्है इजगो तरता आदिवासीर गही असन जे रअनर, आर गही स्थिति एका बेसे एरदन, आर एकासे रअनर, दौ रई, मल दौ रई, एकासे उतुनर एकनर, इबड़ा के बारे में तेंगा। आसाम नू, हाँ, स्थिति एसन एसन उतना दव मल्ला। इन्दना कि कंपनी बगान बअनर, अन्नु चाय बगान ओन्टा कंपनी हेके, ओन्टा मला। ओन्टा कंपनी है। एकअम एकअम बगानन टाटा कंपनी एरा ली, एकदा एकदान बिरला कंपनी एरा ली बआ। तो आर ही तनखा बहुत कम रई, हजरा बहुत कम रई। अन्ने ती आर तनी चोआ पोल्लनर। हाँ, बगान ही बीच बीच नू ख़ल्ल उखड़ी गुट्ठी रई, अबड़ान हूँ साइड साइड नू नन्नर बआ। आ तनी सहारा चिई। माते बहुत अड्डा नू परिस्थिति गे ओटना दव मल्ला, आ बगान नू काम नन्नर की बआ। लेकिन नेखा नेखा बग्गे खेती गुट्ठी रई, ख़ल्ल उखड़ी रई, आर बढ़िया रअनर। और पद्दा, खेत नू रअनर, एसन एसन पद्दा खेत हूँ रई, अस्ता परिस्थिति और दव रई। आर ही अपना बगान रई, अपना खेती बारी रई, अबड़ार ही परिस्थिति और दव रई। लेकिन नागालैंड नू गा नम्है आदिवासी रअनर, आर ही उर्मार ही अपना ख़ल्ल रई, लेकिन ख़ल्ल गा रई, लेकिन आर ही अपन, मने पट्टा कागज मल्ला। ख़ल्ल नना ओना ना। तो ईद गा मंजा अस्ता नौकरी और आर्थिक स्थिति के बारे नू, नौकरी या तो चाय बगान नू नन्नर, चाहे नन्नर आदि के बारे नू। अब एन अख़आ बेद्दन कि असन जे नीन दो अड्डा नू रअदय, तब अनर गोलाघाट है ना, गोलाघाट और दीमापुर। तो इबड़ा दोनों हो, दीमापुर ई नागालैंड नू और गोलाघाट ई असम नू। ई दोनों अड्डा नू असन कुँड़ुख़र गही जमघट एन्दा बग्गे रअनर, एन्देर पद्दा बेसे रअनर अपड़न ती, एन्दा संख्या एकासे रई कुँड़ुख़र। बओय होले आसाम नू बआ, नम्है आदिवासीर शायद 70% रअनर। आंगे दिगा इसन आसाम नू भोट आर ही ख़ेक्खा नू मनी। ने जिता ओंगो। आर ख़ेक्खा नुम मनी वोट बा। हाँ, तो असम नू गा और भी आदिवासीर रअनर मला और अदा बोडोर बा दरा। आदिवासीरिम हेकना। हाँ, हाँ, बोडो, बोडो। हाँ, बोडोरिनुम एन बआ बेद्दा लक्कर। तो ईर गे काफी संख्या रई असन। 100 परिवार रअनर असन नम्है कुँड़ुख़र बा। हाँ। अत्तु हूँ बग्गे मना ओंगो। अत्तु हूँ बग्गे 100 परिवार ती बग्गे मना ओंगो। अच्छा, तो होले असन ओन्टा कुँड़ुख़र की अच्छा संगठन चाहे ओन्टा प्लेटफॉर्म बना ओंगी बा कि संगे संगे बहुत सारा चीजन ओक्का इला के मनाबआ के एक दूसरे ने सहायता नना के बहुत कोहा हनी मना ओंगी। तो ई क्षेत्र नू नीम एन्देर पहल असन नंजका दर कुछ? संस्था गुट्ठी गे इसन मल्ला, इसन मने, बगान ही भीतरे नू मने लाइन चौकीदार बअनर बा। एरिया ही चौकीदार, ओन्टा ओन्टा लाइन नू, ओन्टा ओन्टा एरिया नू, ओन्टा ओन्टा चौकीदार मन्नर। आरिम ही, आर ही देख रेख नू उर्मी मनी। अच्छा। और सेंट्रल हिसाब नू तीन झन सभापति, सेक्रेटरी मन्नर। आरिम आ बगान ही तरती, लेबरर ही तरती आरिम उर्मिन डिसाइड नन्नर, चाहे एन्देरिम कत्था अंड़सतआना मनी, होले आरिम मैनेजर्स गुट्ठी कत्था अंड़सतआ नन्नर। नम्है कुँड़ुख़र गे अलग से, अलग ती कोई पद्दा खेप्पा नू ओन्टा कमेटी बेसे एन्ने गुट्ठी संगठन कोई, कोई मल्ला? इन्ने की मिंदर कत्था रई, नम्है उराँव समाज बअर की रई ओन्टा। हमारे में शामिल रअनर बा। उराँव समाज बअर की गोलाघाट। अच्छा, हाँ, होतिन मेना बेद्दा लक्कर। 14, 15, 16 मार्च नू इसन गोलाघाट नू कोहाँ आदिवासी हन्नी महासभा रहचा बा। अपनी बगान से पुरुष काम करना होता है, वो टीम के हम लोग लेडीज, आपसे बड़ी ताकत, पुरुष काम। इसके पीछे हम लोग टीम के रेडी है, हम लोग अनुरोध करना। महासभा नू एसटी ही मांग ही कत्था मना लिया बा, तिसल। एकाने एसटी ही मने बगान नू लेबरर गे एकाने हनी आर ही लेबर चार्ज एकाने बढ़रओ, आर ही हनी तनखा एकाने बढ़ाबओ, हुबड़ा गुट्ठी कत्था मना। तो नीम एन्देरिम नम्है सामूहिक रूप ती एन्देरिम कार्यक्रम गुट्ठी, सांस्कृतिक कार्यक्रम या परब त्योहार गुट्ठी मल मनाबअदर? कुँड़ुख़र मनर की एन्देरिम मल मनाबअदर एन्देर? इसन मनाबअनर, इसन हूँ द लाइन नू बगान ही लाइन भीतरे करम मनाबअनर, जितिया गुट्ठी मनाबअनर, सरहुल गुट्ठी मनाबअनर, करम हूँ मनाबअनर बा। आगे दिके यहाँ प्रतिनिधि लगे हम ये बैठक का अनुरोध जानाथी। आगो दिके बैठ जावा, आगो दिके बैठ जावा। पीछे जे मान आहे, सबके सुविधा होई। बैठ जावा। सबाइके अनुरोध जानाथी। बैठ जावा। नीन कहा कि नलख नंदय दीमापुर, नागालैंड नू। तो दीमापुर गे हालचाल मेना बेद्दन। तो असन हाई स्कूल नू मास्टर रअदय, तो अस्ता कुँड़ुख़र गही एन्देर हालचाल रई? असन एन्दा बग्गे परिवार नम्है कुँड़ुख़र रअनर, असन संगठित रअनर का मल्लर, और एक संगठन नू जोड़ा खतरी की नीन निंग्है तरती एन्देर नना लगदय? इबड़ा गुट्ठिन सरी अरख तेंगा। दीमापुर ता कत्था एन्ने रई। एन असन मास्टर नना गे सुरु नंजकन 91 नू। हाँ। 91 नू मास्टर नना, नन्ते नन्ते एंग्है लीडरशिप ती एम गुट कमचकम बा। अदी ही नामे मंजा आदिवासी जागृति समाज उइकम बा। हाँ। जागृति समाज दीमापुर उइकम बा। तो हूँ गुट गा मंजा केरा, लेकिन गुट खाली कमचका ती काम मा मनो। इदी ही लेके, नम्है गुट लेके एन्दरअम गा मनी नन्ना लगो बअर की एम उर्मी ती आगे, उर्मी तरा करम, विशेष झारखंड तर, झारखंड ता करम गुट्ठिन गोरमा तरता उर्मारिम एरनर बा। तो एम सोचकम, चलो, अन्नी सितंबर महीना, एम्है हर साल सितंबर महीना ही 29 तारीख के आसपास नू, लेकिन एमा गे आखिरी इतवार मन्ना चाहिए। सितंबर महीना ही आखिरी इतवार नू एम करम मनाबअनर। एन्देर क्या उल्ला एन्देर दउदम ओर्मार गे छुट्टी रई बा। आ उल्ला में एम करम मनाबअदम। तो हूँ गुट लेके एम करम मनाबअदम और करम नू एम्है चंदा मनी। चंदा मनी और एन्ने में एम हूँ असन 35 ती 40 घर गुट्ठी रअदम बा। लेकिन अबड़ार नू हूँ ओर्मार बसिंदर, एन्देर इम मला एन्देर इम काम ननानर बा। आर ही लेके एम्है करम मनी बा। तो एम चंदा नन्दम, चंदा ननर की ओ मा पूरी ख़ने ओंगोन एम प्रपोजल उइकम कि चंदा गा ओर्मारिम चिओर उर्मी परिवार ती 35 चाहे 40 घर मंदा तो ओर्मार चंदा चिओर। लेकिन अदी ती मइय्याँ हूँ और काम। आज की एन ओन्टा कत्था मने मीटिंग नू उइकन बा। चंदा गा चिअदत, लेकिन खाली मंडी भर ओनोर का चटनी ती भर परब मनाबओर का अहड़ा मोख़ोर बा, आर की एन बाचकन, मंडी ओनोर होले, एन्ने ननोत होले, एकान मनो। ने एकान ओंगदर अन्नेम अपन मर्जी ती तीखिल दाली चिके। अन्नु एन बाचकन, एन ओर्मिन तागे में एनिम प्रपोजल नंजकन की एनिम बाचकन एन, मने 50 केजी ही ओन बोरा तीखिल चिओन और बेग चिओन बाचकन। अदी, अच्छा, ख़ोख़ा पाट ओर्मा भइयोर ख़ेक्खा उठाबाचर, एन प्याज चिओन, एन मरचा चिओन, एन और अलुवा चिओन एन। बढ़िया उपाय नंजकादर, प्लान नंजकादर, कि अगर ढिबा, ढिबा आलर एबको ओथरओर बा, तो ढिबा गा ओथरदर तिम, लेकिन अदी के अलावे हूँ सहयोग रूप नू निम्है जे रई बा, फल, फूल, सब्जी, प्याज, तीखिल, अदिन अपन स्वेच्छा ती नीम, एन्दा बग्गे निम्है जिया लग्गी चिअना गही, आ हिसाब ती चिअदर। और ई लेखा निम्है जे करम परब रई, चाहे और भी परब, अबड़ा टेदव पड़े, मनाबआ ओंगदर। तो निम्है ई आइडिया और जगे, भारत देश नू नम्है कुँड़ुख़र हुरमी कोड़ा नू रअनर, आर हूँ निम्है ई आइडिया होअर की, असन हूँ एन्नेम इन्द्री परब त्योहार, सिर्फ करम मला पहें और भी परब गुट्ठी जे मनी, अदिन आर संपन्न नना ओंगनर निका। लेकिन नम्है आदिवासिर नागालैंड नू हूँ, दीमापुर नू हूँ और गोलाघाट बहुत अड्डा नू नम्है कुँड़ुख़र जमघट रअनर, अक्कुन नीन तेंगा लगदय गोलाघाट नू 100-150 मनोर या ता अदी ती हूँ बग्गे मनो। तो एन्ने के एन्दा खुशी लग्गी कि नम्है कुँड़ुख़र गोट्टे राजी नू साचका रअनर, लेकिन पता मल लगनर एकसन एकसन रअनर। अक्कुन नीन मल तेंगना होले एम एकासे होओ पहें कि दीमापुर नागालैंड नू नम्है कुँड़ुख़र एन्ने खूब जोर शोर से रअनर। अच्छा, अक्कु एन निंग्है ती मेना बेद्दन कि नीन जे असन ना एन्देर उल्ला ती रअदय, मास्टर रअदय और इसन जमीन हूँ ख़िंदके एड़पा कमचकादय गोलाघाट नू। तो कुछ स्कूल बेसे स्थापना, कुछ अपन ती नीन स्कूल कुल्लुकर रअदय, एन्ने बेसे निंग्है ती कुछ मेन्ना नू बरचकी रई, तो एन्दरा मानी कत्था है कि? हाँ, मानिम कत्था हेके। एम इसन 2007 नू एम स्कूल नन शुरू नंजकम। आद हूँ नर्सरी हिसाब ती। नर्सरी हिसाब ती शुरू नंजकम। आ ख़ने इबड़ा तरा और नम्है आदिवासी ख़द्दर बगान ती बरचर, अन्नु 20 झन शुरू नू मंजकाचर। 20 झन मंजर तो एम आ ख़ने दूसरा रही ख़ल्ल नू एम क्लासरूम कमचकाचकम। ओन्टा आसामिस बअर की ओन्टा आलस रहचा, ससदाव आलस। अन्ने नना बेद्दद होले एंग्है ख़ल्ल नू कमआ, एन्दा उल्ला गूटी निंगा गे ख़ल्ल मा ख़क्खरई, आद अस ख़ने एम 2 साल गूटी आसी ख़ल्ल नू चलाबाचकम। नर्सरी बाद में क्लास ए, बी एन्नेम बेसे चलाबाचकम कि एमा गे दूसरा साल नू ख़ल्ल ख़क्खरा दिकिम केरा। अदिन किम इंस्टॉलमेंट हिसाब नू किम कम बा। साल अक्कुन एम्है जमीन नुम अक्कुन स्कूल गुट्ठी मंजा केरा, मंजा केरा और क्लास 8 गूटी नंजकादम। अच्छा, क्लास 8 गूटी नंजकादम। तो मतलब 2007 नू स्कूल गही कुल्लुकर, या नीन कुल्लुकर, उकर बाद नू धीरे, नर्सरी ती धीरे-धीरे बढ़ाबआ नू, बढ़ाबआ नू इन्ना आठवीं क्लास गूटी मंजा बा, तो 2020 नू आठवीं क्लास गूटी रई अक्कुन। और भी आगे बढ़रओ, जैसे क्लास बढ़रओ, अन्नेम बढ़रओ, हाँ। बीच नू एन्दा साल एम एम्है ख़द्दारिन बहरी हूँ तइकम। एन्देर कि ईयर हिसाब ती मनो होले हो, एम्है क्लास अंड़सना काना चाही 10 क्लास गूटी। लेकिन एम बीच नू एम तइया लक्कम बहरी। मने क्लास 6, 5 क्लास मना कि 6 गे दूसरा स्कूल तरा तइया लक्कम। तो होका पेरेंट्स सर मने नम्है ख़द्दर ही अयंग हन्नी तंग्यो तम्बर बाचकी, अयंग बंगर बाचर की एन्देर दा हाजो हिजो तइयोर। नीमिम अपग्रेड ननोर, स्कूल नन उठाबओर होले एम्है ख़द्दर एन्देर दा दोसरा तरा कालोर बाचर ख़ने एम हूँ हाँ, ईद हूँ सही कत्था बअर की एम हूँ सुरु नंजकम बढ़ाबआ गे। बढ़ाबआ गे सुरु नंजकम ती बढ़ते कालाली, लेकिन अन्नु हूँ अक्कुन दूसरा प्रोसेस गुट्ठी चलरआली, स्कूल ही नंबर ओथरआ गे, अदी ही रजिस्टर नना गुट्ठी उर्मी प्रोसेस गुट्ठी चलरआली। ब्लॉक लेवल और डिस्ट्रिक्ट लेवल मंजा केरा। अक्कु स्टेट लेवल बओई होले गुवाहाटी ती कागज कमतओ क्लास 8 गूटी। तो ये स्कूल जे नीन चलाबआ लगदय, ई गोलाघाट नू रई का दीमापुर नू रई? मला, ईद गोलाघाट नू रई। अच्छा, गोलाघाट नू रई, मने निंग्है एड़पा गुसन। तो असन ई स्कूल गही जे माध्यम रई, आद एन्दरा इंग्लिश, एन्देर माध्यम रई, हिंदी, असामी की अंग्रेजी माध्यम? अंग्रेजी माध्यम हेके। अंग्रेजी माध्यम, अन्नु हिंदी हूँ रई और असामी हूँ रई, दू ठो सब्जेक्ट रई, ऑप्शनल नू। तो हुबड़ा द मेन सब्जेक्ट दिखी। लेकिन फ्यूचर नू एन सोचआदन, अगर उर्मी ठीक ठाक मनो होले नम्है कुँड़ुख़न हूँ इंक्लूड ननना का एन्दरा बेसे लग्गाली। आद फ्यूचर प्लान रई। एन्देर ना कि नम्है कुँड़ुख़ ख़द्दर ढेर रअनर बआ। बहुत दव, ई कत्था गे निंगन थपड़ी ठोकदन और कुँड़ुख़ वर्ल्ड तालारिन हूँ बअदन कि नीम हूँ थपड़ी अस्सके हरो, काहे कि भइयोस स्कूल चलाबअदस और अइय्या कुँड़ुख़ पढ़ाबआ गे तैयार मना लगदस। तो बहुत बढ़िया सोच रई कि निंग्है स्कूल नू जे सरकारी अगर मान्यता रई तो आद गा कोर्स, सिलेबस जे रई अदी हिसाब ती पढ़ाई मनो बआ, लेकिन अपन ती नीन कोई एक नीति ओन्टा पढ़ाबआ गे ख़क्खरई मला, अदी अड्डा नू कुँड़ुख़ सब्जेक्ट उइयर की अपन नम्है कुँड़ुख़ कत्था, कुँड़ुख़ ख़द्दारिन सिखाबआ मदत जरूर। तो एन उम्मीद नन्दन कि भविष्य नू नीन जरूर ख़द्दारिन, नम्है कुँड़ुख़ ख़द्दारिन कम से कम कुँड़ुख़ कत्था जरूर सिखाबअके। तो अच्छा, और मेना बेद्दन का निम्है जे 8वीं गूटी स्कूल रई, तो एन्दा बग्गे असन स्टाफ गुट्ठी रअदर का मास्टर मिस्ट्रेस रअदर? अक्कुन गा 10 झन हनी मास्टर मिस्ट्रेस ही जरूरत रई, 10 झन रअनर। अच्छा, 10 झन रअनर। और क्लास 8वीं गूटी रई, तो बहुत अच्छा स्टाफ की स्ट्रेंथ रई निम्है गुसन। और अन्य स्टाफ हूँ रअनर होते, एक दो झन का रअनर होते, पियन गुट्ठी रअनर होते, क्लर्क रअनर। हाँ, ओन्टा मइय्याँ हूँ रई, कुछ एन्नेम 5-6 झन हॉस्टल ख़द्दर हूँ रअनर, अबड़ारिन एरा गे ओन्टा कुके मइय्याँ हूँ रई, कुके ख़द्द हूँ रई। हाँ। तो ई बग्गे जे नीन स्टाफ उइकर रअदय, 10 झन टीचर और कुछ अन्य स्टाफ हूँ रअनर, तो ईर गे तनखा एकस्ते बरई, नीन एकस्ते तनखा पूराबअदय? हाँ, स्कूल ता फीस तिम पूराबअदम। अच्छा, अच्छा, अच्छा। अन्ने फीस तिम पूराबअदम। हाँ। तो अक्कुन काहे कि मान्यता मल्ला बआ, तो नहीं तो कई प्राइवेट स्कूल नू सरकारी तनखा गुट्ठी चीई, सरकार चीई। तो ठीक रई, बहुत बहुत कत्थन तिंकय नीन, बहुत सारा कत्थन, नागालैंड ता, असम ता, और अस्ता आलर की, नम्है कुँड़ुख़र की बारे नू बहुत सारा कत्था तिंकय, तो इदिन नम्है कुँड़ुख़र और की, नम्है कुँड़ुख़र एकासे असन उज्जय कलकनर और एकासे पता। तो एन आखिरी नू निंग्है ती मेना बेद्दन कि और नीन संदेश की रूप नू नम्है कुँड़ुख़ वर्ल्ड तालारिन नेजे की वीडियोन एरोर, आरिन नीन और एन्दरा सलाह चिआ बेद्दय, का तेंगा बेद्दय? जैसे कि एन बहुत निंग्है कुँड़ुख़ चैनल तिम एरर की अख़दन कि भाषा बहुत जरूरी हेके। और एन सोचदन निंग्है संगे एन्नेम सलाह होअर की निंग्है संगे बार-बार और आलर हूँ जुड़रआ नेकआ। और एंग्है ओन्टा कोहाँ कत्था हेके कि जेतना भी नम्है पढ़चका लिखचकर अपन पद्दा ती उरखनर कानर पढ़ार लिखर की जब नौकरी मनी ख़ने सहर नू रआ हेलरनर। एन आरिन इदिम सलाह चिआ बेद्दन कि अबड़ार अपन अपन पद्दा नू बरआ नेकआ। आर बरओर होले एन्देर मनो, नम्है पीढ़ी जे बरआली, पुना पीढ़ी बरआली, हुबड़ार आरिन एरर की प्रेरित मनो ती इकलाम। हाँ, फलनस बरचस, दिल्ली नू रअस, मुंबई नू रअदस, बअर की आर हूँ एरोर की शायद एंग्है हिसाब ती लग्गी आर प्रेरित मनोर की तम्है पढ़ना लिखनन हूँ आर हूँ और मने मजबूत नना ओंगोर। आर कोहाँरिन की एरर की आर मजबूत मनोर की आर हूँ तम्है पढ़ना लिखनन ठीक ननोर। और आ बहरी रअनर सहर ती बरओर अबड़ार ही ख़द्द ख़र्रर हूँ पद्दा नू कालोर होले भाषा और सिखरआ ओंगोर, नम्है कुँड़ुख़ भाषा हूँ सिखरआ ओंगोर। आ अन्ने मनर की आर ही ख़द्दर हूँ सिखरओर और पद्दा खेप्पे ता नम्है ख़द्दर अन्य नम्है इर्द गिर्द नू रअनर अबड़ा ख़द्दर हूँ एरोर कि हाँ फलनस बरचकादस, फलना एड़पा ता कोहाँ आलस बरचकादस और कि प्रेरित मनोर। हुद भइर कत्था मला, प्रेरित गा मनोर, हुद हूँ ओन्टा प्रेरित नन्ना हूँ ओन्टा जरिया मनो। और ओन्टा नम्है इन्ना नम्है संस्कृति एबसरआ कालाली बेसे लग्गी। एन्ने कुछ उल्ला आगे मेना लेकिन निंग्है यूट्यूब ही चैनल माध्यम ती। इन्नेला नम्है नाच डेग मनी होले DJ अस्सनर की नम्है ख़द्दर हनी नलनर बेचनी। तो एसन केरा नम्है ढुलकी, नम्है नगड़ा, नम्है मंदर। बरओर, बरओर ता मला ओर्मर नलओर बेचओर। काजनी नीन मेंजका देखे मला। हुसन गुमला हेद्दे ओन्टा पद्दा पड़सा बअर की बअनर, बांसडी पड़सा, मेंजका देखे। मल मेंजका। गुसन एका साल, हाँ, एका साल बेंजा पार्टी बरचकी चे, तो असन पड़सा नू डीजे असना मना नंजकन। तो एका उतर जमरार की बेंजा नू बरचका चर की का बस्ता जवान जोतेरिन आ डीजे वालारिन आ बरातियारी ही डीजेन बच्चियर की जाला बाचर, नीम आदिवासी हेदर, ढोल मंदर होके की का बरके कनिया होआ गे, चाहे मरघारी नना गे। ई डीजे एन्दरा ओन्दरका? ईद नम्है बाजा मल्ली बअर की जाला बाचर चर की मने आरिन अन्नेम तैये चर। तो ईद ने मने ईद कत्था हेके कि आर हूँ ओन्टा थनचेर चर की नम्है संस्कृति, नम्है कल्चर नू एन्दरा एन्दरा बरई उर्मिन बचाबअना। इन्ना नीन डंडी पाड़ा बल्लोय, इन्ना नीन मंदर अस्सा बल्लोय, इन्ना नीन कुँड़ुख़ कत्था नखरआ बल्लोय, बोले गा नम्है संस्कृति एबसरओ दिकिम धीरे मला धीरे। आंगे ती नाम ओर्मत बुजुर्ग जेतना भी बहरी रअदत अपन पद्दा खेप्पे नू कभी ना कभी काना चाहिए। नीन इन्द्रिम कत्था सलाह चिओय मा चिओय, ओन्टा मला ओन्टा ख़द्दर, चाहे कुके ख़द्दर, चाहे कुक्को ख़द्दर आर प्रेरित मनोर दिकी। एन हूँ एंग्है परिया नू एन पढ़आ लिकन क्लास 5, 6 नू, एम्है पद्दा नू, एम्है पद्दा बेंदड़ा बमनी पद्दा मनी। दुए झन दिल्ली नू नौकरी ननालियर बा। आर हनी ख़ोख़ा कन आर एन्देर डिपार्टमेंट नू ननालियर, आर पोस्ट ओफिस डिपार्टमेंट नू ननालियर बा। आर हर साल क्रिसमस नू बरआलियर। ए एंग्है जिया नू इदिम लग्गालिया, एन्दा दव ईर अन्ने गेच्छा दिल्ली नू नौकरी ननानर की हर क्रिसमस नू बरना। कि ओर्मा एम छोटे छोटे ख़द्दर आर ही एड़पा नू झुमटा मना काला लिकम, ओन्टा अकिम चॉकलेट चिओर, ओन्टा अकिम मिठाई चिओर, एन्दा दव। तो अन्नेर की एम एरा एरा एम प्रेरित मंजकम बा। तो इन्ना हूँ अन्नेम ख़द्दर प्रेरित मनो। लेकिन इन्ना ला पढ़ार लिखार के ओर्मार टाउन गुट्ठी नू एड़पा उठी, एड़पा बट्ठी कमआर की पद्दा तरा काला मा बेद्दनर। ख़ोख़ा एरा मा बेद्दनर। तो नम्है कल्चरन ने एकान बचाबे? पद्दा काला, नागालैंड नू एसआन की रअनर, अमेरिकन बरनर आर तम्है एन्दरा होर्नबिल फेस्टिवल मनी अन्नु बरनर। मने कि आर ही एकता हूँ अदम दौ रई, आर ही यूनिटी अदम, एन्दरा अम कलेक्शन ननोर आर ही मने फटाफट मनी काली। उन्नेम बसे नाम हूँ पीछे मलकत, लेकिन एन हूँ इदिम सलाह चिअदन पद्दा खेत नू बरा, इन्ना कि उर्मी प्रेरित मनो। निंग्है जमीन जायदाद नून हूँ एरा की कला, मते इकला अम दोसरार हूँ निंग्है खेती बारी ननोर की इकला अम तम्है तरा होओर कालो। एन्ने हूँ मना सकी। अंगे इदिम उर्मिन ती कोहाँ कत्था नम्है ख़द्दारिन, जीवन ज्योतिरिन प्रेरित नना गे नमा गे पद्दा खेत नू बरना जरूरी हेके। जरूरी हेके, बोले आरिम एरार की हूँ सिखरओर, और ओन दू कत्था बओय आरिन सलाह ती रूप ती तंग्यो तम्बरिन चाहे ख़द्दारिन समझो एलार जरूर बुझरओ। शायद ई कत्था मने आर गे दव लग्गो, एंगा गे लग्गी। शायद एंग्है कत्थन ओर्मा भइयोर जे बहरी रअनर आर ओर्मर शायद बुझरा ओंगोर और सपोर्ट ननोर निंग्है यूट्यूब ही चैनल ही द्वारा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया कत्था नीन सलाह चिच्चकय। कहे कि इत्रु पद्दियर गे हूँ फायदा मनो बा और जे नौकरी नन्नर बहरी आर गे हूँ फायदा मनो। नीन पद्दा बरओय तब तो निंग्है पद्दा ता कल्चर और भाषा गुट्ठिन मल मोधरओय का मल बेड़ा बओय। और निंग्है जे ख़द्दर शहर नू रअनर, शहर नू कुन्दुरका रअनर, आर का पद्दा मल बरओय लगे एकदम खंडरओर कालो। अब बीच बीच नू आरिन पद्दा ओन्द्रओय। हाँ, पद्दा ओन्द्रओय कि एदोय अस्ता संस्कृति, अस्ता पहनावा ओढ़ावा, एकासे ओक्कनर इलनर, आर गे रीति और व्यवहार एकासे रई, एक दूसरे ते एकासे भेंट घाट नन्नर, इबड़न नम्है ख़द्दर एरो, तब तो नम्है उज्जना एकना गे जे संस्कृति रई, सभ्यता रई, अदिन सिखरआ ओंगो। अक्कु शहर नू दिल्ली नू रओय तो नीन हमेशा दिल्ली नू रओय, तो आर गा खंडरा केरा निंग्है भाषा और संस्कृति। औंगे नम्है पीढ़ी ता आलारिन, ख़द्दारिन नम्है संस्कृति और भाषा बछाबअना रई, आरिन सिखाबअना रई, तो आरिन पद्दा ओन्द्रना ओन्टा अभिन्न अंग हेके, ओन्टा पार्ट हेके, अदिन मल भुरना चाहिए। निंग्है सलाह और मार्गदर्शन जे चिच्चकय नम्है कुँड़ुख़ारिन बहुत अच्छा रहचा और उम्मीद नंदन कि नम्है कुँड़ुख़ार निंग्है ई कत्थन बुझरओ। बहुत बहुत धन्यवाद निंग्है ई कत्था गे। बहुत बहुत धन्यवाद। तो भइयो, बेड़ा बहुत भोंगा लगे और इदे मंजा दिम केरा, आधा घंटा ती मइय्याँ मंजा केरा। तिंगल दे समय 36 मिनट एदा लगे, 36 मिनट। तो नाम अक्कु प्रोग्राम, ई कार्यक्रम, भेंट वार्ता कार्यक्रम इसन मुंजोत। नीन इसन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू बरचकय, निंग्है समय ओथरकय, और निंग्है जिया ता कत्था, निंग्है अनुभव, और जे असन नीन शिक्षा दीक्षा नू काम नना लगदय, अपना बहुत सारा जानकारी गे कत्थन, ज्ञान गे कत्थन इसन ख़ट्टकय, साझा नंजकय, अदी खतरी एन कुँड़ुख़ वर्ल्ड तरती और एंग्है तरती निंगन बहुत बहुत धन्यवाद बअदन, बहमे नंदन और ओलग्गी बअदन। एम्है पूरा परिवार तरती हूँ निंगन धन्यवाद बअदन और ओलग्गी बअदन। एंगन फोन नंजकय कि एंग्है संगे कनेक्ट मंजकय और एन्ने दव कत्था नखरकत, आंगे ती एन हूँ एंग्है तरती ओलग्गदन और धन्यवाद बअदन निंगन।